Yơh, hên ntô dô hên sâu tay yôk tay nar i dô. Hên kăt ntŭk dô. Tơ keo bu ma dô. Ntô hên ăn deh dô tay ăn deh. Hên dô tar ngoai, sipăl. Ngai đăng ntŭk dô. Pơ nơh. Hên pa nih, kon anh in, tơ keo ma. Hên sâu sŭn hơ̆. Nơh, ăm dô ply nam Colgate, tơ yŭ sŭn al. Pa, bĭch ta dâng, bĭch krô, bĭch krao. Pa. Nơh, kung phe sŭt ăn ar. Kăl lăl hăl gŭ ăm ƀŭng mi. Tĭl lŏ kan bơ sŭn ah na prăm na prao. Ơ sau ba. Ueh. Ntô a. Pa sau, kô ha lơh păng. Păng dê hŏ. Dô, păng. Dô pal rlưn bê tê. Tĭng ta bê sâu, tĭng ta klung nê, dô. Ueh. Ntô ăm ba. Plach, ăn dô. Bra. Ăn dô păt nar. Sang rngôch kân ta. Nchih. Lŭ nchih gŭ păng ntô. Pal rlưn bê tê. Ueh, da sang ngăn sô. Tach pa tach kân nar kân mho pa. Ueh, ntô ăm ntô. Săk. Săk kăt ndêk ba. Hên dô hên tach nar i dô tê. Hên ăn bĭch dô ueh bĭch tach kân ar mho ma. Kân ntô, kân ntô. Sang sô. Pô pô mi pơđăp or. Ur may klau kheo oh kon. Ŭm rep rep, du nar hơ ka hơ. Geh đăng ka ma rui ui hơ. Mho hô đê pa. Nơh, lưn anh. Gŭ ăm mŭk. Ai plach pa chun hơ. Ăt i dô ta dih hơ, i dô. Nơh, ăn hơ, nơh, i dô. Pa nơh, dô pal rlưn phei. Ô, bri phei ta phei ri tô. Mho măng ngo nê chil jun so hui ta. May hơ ai. Ngo ta săk ngăn so. Ngo ka tâm ta. Gĭt lah. Ye weh, yu ka. Yu hao ka. Rui ui yu. Yu hơn băt bơ. Yu ka, yu ka pi yu. Ui. Yu ăm bơh. Yu khư. Kê têp, bơm bê ta nar mơ. Ueh sŭn hăk. Ăn mơ sơnơn ah blah. Ram hăk kŭ vưt kŭ reh, tâm chok tâm chôm, geh. Bri krŏng dơm. Uănh dơm. Mâu pa ha. Nai. Tê ka tê, ueh tê. Ong rui ui đăng ka. Hên nê. Năm anh tê chrup năm dah. Năm chi tay, bơh bi, bơh đap, bri krong rong ram. May uănh nê. May ueh hŏ, uănh hŏ. Sô ta đinh ăn đinh ui. Tâm dôi hao ka mê. Rui ui nê, mpal săk pa năm dâl mê. Ơ, bri rong rong ram nê. Sô, hăp bar pen, rui ui dâl săp, săp pa năm. Pen, pa bơh hŏk đi hư kông kông nê may. Lah ma bơh srok, khay dô bơh hăn may, geh hăn pa may. Trênh di sơ may. Lăm hơ, pa em dơ phê ƀăn. Phê măt, ndơ phê, ueh uănh mŭk, dơ hơ ka, kông kông nê. Ơ, lŏ ueh kon sau măn uănh nê, kut nhi may, dô hên sơ mê. Sơ păl ndô tê nar i dô. Prăp tê mhan ndô may, dô mhan ndô may. Ba. Jâng yôk. Âk kăn hôm e âk đăng tôm ba ba hư. I dô, neh kon mê sau hên mê. U mê. Hên ah ăm mê i dô tê. Ô, ueh bri krong rong ram tâm tê. Kon sau mê. Ô, lŏ ueh lĕ rngôch hŏ, ơ kon sau.